Awas jang talewat. Ya. Pas. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Apa kabar, Tin? Kabar hari ini, puji Tuhan, luar biasa. Luar biasa. Selamat pagi. Pagi juga. Selamat baku dapa ulang hari. Apa ini, Tin? Hari yang berbahagia. Selasa. Semua hari, hari berbahagia. Terus sama dengan, coba gini. Terus so ada monitor. Samua hari, hari bahagia, Tin. Iya, tiap hari torang mesti berbahagia. Selasa so tanggal. Dalam keadaan apapun, torang berbahagia. Tanggal berapa? Salam juga. Ini so tanggal 15. 15. Eh, 16. 16, 16. 16. 16. Parasit so tatawa. 16 bulan Juli 2024. Cuaca masih seperti yang dulu. Iya. Somu-somu. Dorang bilang cuaca, kalau orang Manado bilang ini cuaca mendung-mendung bagini, somu-somu, Tin. Somu-somu. Torang mo salam dulu yang ada di rumah. Di rumah tangga. Rumah nyak ada tangga. Iya, rumah makan. Rumah kopi. Di rumah-rumah sakit. Capat sembuh, neh. Iya. Hati yang gembira adalah obat. Di kantor-kantor, Tin. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Iya, kalau tulang kering, no, abis. Ah, sudah patah. Cepat patah. Di sekolah-sekolah, Utu. Kantor, pasar, kobong-kobong. Di mana le? Di kapal-kapal, di rompon-rompon. Di pompa bensin. Iyo, betul. Di kantin-kantin pembangunan. Iyo, selalu dengar. Iya. Di mana le? Di tampa-tampa bajual. Apa kote itu dorang ja bilang? Tenda-tenda. Tenda-tenda biru. Tak sengaja. Ah, so mulai manyanyi. Lewat depan rumahmu. Ku melihat, pokoknya samua. Iya, sama. Itu dang, lansia, lansia, orang-orang baru, tua, orang muda. Opa-opa, oma-oma, Utu. Betul. Tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona, Tin. Iya, dek ade-ade samua. Selamat pagi. Iya, torang pe pemerintah dari pusat sampai ke provinsi, kabupaten, kota, sampe di kecamatan. Iya, di kelurahan, sampe di lingkungan. Terus istimewa katu torang pe daerah Sulawesi Utara, Tin. Mar tu yang badengar di radio kacili, radio basar, to? Baru di RRI Digital, kemudian di FB juga. Facebook, di... Wah, so laeng lagi torang pe penampilan. Iyo to? Iya, memang katu, aduh. Sama deng tong dua, no, ngana kan umur so lat, torang dua umur so lat, mar tong pe muka masih furuk. Iya. Masa sadiki le samua jadi lat ini. Ih, karena ya, somu-somu bagini. Iya, nda ada masalah. Somu-somu nda ada urusan deng umur. Aduh, kalamari di Bendar. Bendar di 45 situ. Utu dudu-dudu di TKB dang. TKB kan so gaga, Tin. So ada depe tampa dudu, so ada. Ta curiga jangan mo cari mantan di situ. Ah, cuma santai-santai. Iyo to, mo lia bagimana tu suasana kota Manado di tahun yang ke-401. Oh, donda bara. Iyo, ada acara ko, pesta rakyat. Pesta rakyat. Kemarin, tadi malam. Pokoknya, aduh, memang so rame di situ, Tin. So gaga. Cuma kok di situ lengkali Utu lia. Ih, so rame mar pake cuma le. Iyo, ada orang. Masih ada cuma le. Ada, musti ja kase tau. Kadang-kadang di situ Utu lia-lia so jadi tampa tidor orang. Iyo. Kamu baru tahu? Kamu nanya. Baru tanya kalau baru kalamari Utu dapa bacerita deng dorang. Dan tukang parkir dia bilang, aduh, lengkali kok di situ, Bapak. Dia terus panggil Bapak, nintau ini kusir. Dia pangge ibu, pengajar. Itu kan Utu bilang, dia bilang, aduh, iyo, lengkali dorang so nya ja pulang. Itu dang dorang ja pake-pake Utu bilang, dong so bikin tampa tidor di situ, bukan cuma tampa tidor, so tampa tinggal, Tin. Oh, itu sebenarnya musti di apa? Dibersihkan itu, toh. Sebenarnya kok kan ada Pol PP. Iya. Nanti kita bilang pa Heri. Iya. Pa Maco. Ah, Maco. Coba lia dulu di sana. Lia akang, kurang ja batidor situ. Siang-siang. Padahal tu hari banya skali bule-bule ja pigi situ. Iyo, no. Dorang katu lia, no. Nanti, no, kalo deng bagini kan nanti ditertibkan. Atau kalo boleh ngana jo lapor jo di call center, di 112. 112. Kong ngana bilang di situ. Padahal di situ dong tampung-tampung to. Di situ kan TKB, berarti bukan, wah, Taman Kesatuan Bangsa. Apa dang? Iyo, bukan tempat tidur keluarga bersama. Iyo, tuh bukan. Itu TKB itu taman. Iyo, taman. Jadi, iyo, atur bae-bae. Atur bae-bae. Jaga bae-bae tu tempat to. Karena untuk torang samua, kalo dia indah juga, torang kan nanti tu tamu-tamu dari luar datang dan bilang, "Aduh, Manado itu hebat." Hebat. Serta tong baku dapa di luar, dong bilang, "Kita dari Manado, memang hebat Manado." Begitu. Dia, apalagi tuh dia pe patong apa potong di situ, ya, dorang so ja pake lampu tuh. Jadi kan so gaga. Berapa pahlawan itu toh? Iyo. Oh itu, iyo udah itu apa, patong apa sih itu Utu le kurang tau, kage tersalah bilang patong kong orang protes. Mar yang penting itu coba do, atur bikin bae-bae. Atur bae-bae. Oke, rapi supaya orang yang mau duduk situ enak. So ada te, apa dorang bilang so ada tampa dang dudu, so ada depe atap so bagus, so ada panggung. Jadi kalo ngana mo umpamanya mo ada atraksi-atraksi dang, maengket, kolintang atau boleh, Boleh di situ. Ya so banyak kali kok dong juga bikin acara situ. Iyo. Sapa tau katu Pak Wali Kota pangge torang baober di situ. Iyo tuh. Pagi-pagi. Pagi-pagi. Undang lo dorang pe apa Pe apa? Aparatur Aparatur, kadis, sipil, kadis, negara. Supaya pagi-pagi rame. Rame di pusat kota. Iyo, ada apa ini? Oh, dong baober. Torang membicarakan tentang kota Manado, bagaimana depe program-program selanjutnya. Iyo, tuh. Apa itu? Ngana ada bajalang hati-hati kita bilang. Karena sekarang apa tu Operasi Patuh Samrat. Oh, so mulai. Oh, iyo, tanggal 15. Jadi ngana hati-hati di jalan. Biar deng ngana pe bendi itu dong bilang, "Oh, dong kenal Utu pe bendi." Oh, nyanda. Enggak. Kalau surat nya lengkap, lewat, tetap. Ya, tetap. Proses, tulis. Napa? Pi pengadilan, pi sidang ngana. Sama dia bilang, dia bilang. Sekarang kan sudah ada sidang di tempat. Iyo. Ada nda? Langsung bagini dong bilang. Iya. Kan so musi katu. En tu lampu-lampu, lampu sein, lampu rem, dorang mo apa? Periksa. Depe plat nomor. Ayo. Mar mo bilang papa Mar, torang boleh ja bilang bagini, "Hei, hari ini dorang ada apa? Ada sweeping di Sweeping di sini." Nimbole dong semua, dong semua mo lewat situ. Yang nyanda lengkap surat. Sama, toh? itu hari Utu ja, laporan langsung dari apa tuh? Oh, dari Jalan Sudirman ini sementara persiapan untuk sweeping. Dia bilang tuh jangan bilang, dorang sudah mau boleh lewat ja bilang. sini. Dorang sudah mau lewat di situ. Bagitu. Dorang semua lewat, yang penting katu, yang torang itu kalo semua keluar dari rumah, periksa kamari tu kendaraan pe surat-surat, operasi, kelengkapan. Patuh Samrat kan, depe nama. Mulai Operasi Patuh Samrat dan kalamari. Jadi mungkin dia dari sampai tanggal berapa ya? Dari tanggal 15 sampai tanggal 18, kalau nggak salah. 28. 28, 28, iya. Pokoknya sekitar dua, 15 minggu, Kak. Juli sampai 28. Iya. Dia sekitar dua de pe minggu. Tema tertib berlalu lintas demi terwujudnya Indonesia Emas. Nah, itu. Wow. Lantaran Indonesia Emas kan di tahun 2050. Iya, 2045. Oh, 2045. Jadi, memang sekarang musti hati-hati samua. Samua memang musti hati-hati. Tu di Bendar juga kalamaring, untuk bukan cuma mau bilang itu. Hati-hati le tu ini oma-oma deng, kiapa, opa-opa. Le? Lantaran kalamaring yo ada mungkin sto ada sama deng orang dang da beking apa, badusta akang atau apa itu? Hipnotis. Rupa hipnotis. Iya. Bagitu, Tin. Mau cuma hipnotis lebih susah sekali. Iyo. Untung tu opa ini ada baku bawa deng de pe cucu. Jadi de pe cucu da lia akang. Iyo, toh. Da lia akang, dia bilang, "Kiapa ini opa ini kurang salah-salah bicara?" Mar ya so bagitu samua kok. Toso itu musti dihimbau juga pa torang samua, iya, dang. Deng orang-orang tua le. Kalau bajalang jangan anggap masih kuat. Iya. Jangan anggap boleh sandiri. Jaga pangge itu anak cucu untuk batamang. Toh? Supaya nyanda ada yang ja bikin bodok di jalang. Iyo. Karena ele torang kita masih muda sekali begini, asi tako. Tako. En oma deng opa deng tu om-om, tanta-tanta, kalau ko ada anak-anak atau cucu-cucu, iya, jangan terlalu botu pa dorang. Iyo. Biar cuma jangan makan terlalu bakso. koncudu kwa. Iyo toh. Ada kok tu orang Atau begini, "Batamang akang deng oma kwa. Iya, iya. Aduh, mau jo, nanti oma kase pulsa data. Ah, senang dia. Iyo toh, jangan dia, "Oma, aduh, bobou bakso kan." Sudah, nanti makan Nggak ada doi. Ada oma so momasa di rumah. Nanti Ada rica roa di rumah. Ya, suka makang bakso. Eso-eso mo oma atau opa mo pangge tu, dia so nimau. So nimau, dia so nimau. Jadi musti bae-bae pa cucu. Iyo. Supaya le dorang sayang le to. Mar kalu koncudu, dong dia serta pangge cucunya, cucu bilang mau jo. Nah, to. Dia semua nimau mau antar. No, kalamaring no tu kejadian bagitu, tu bilang, ya, so musti katu lebih hati-hati. Torang juga memang banyak perkembangan-perkembangan. Pokoknya di mana-mana tetap torang berhati-hati karena keadaan begini dong bilang sekarang lagi susah doi kata. Iyo. Susah sekali doi, kong pe dapa sama deng tu Pak Alex pe status begini. Dia bilang, menanti dengan seksama, habis dengan sesingkat-singkatnya. Apa itu? Gaji kote. Ada tunggu-tunggu kata, tunggu-tunggu kata gajian, ya, nentau iko, serta dapa iko abis. Oh, iya, iya, iya. Iyo, iyo, kong ada baku sendeng sapa? Ada, dorang da bilang ada pesan kata. Oh. Ada pesan di WA sto atau apa itu. Pesan singkat. Oh, iya. Topik mungkin itu. Iyo. Jadi memang mungkin topik hari ini. Karena pe bilang apa untuk le kalamari. Apa? Kalamari untuk bilang bukan main licin ke, kang. Walaupun dari pe belum ada pesan singkat. De pe harga, ini torang pe topik hari ini. Iya, oh, de pe topik. Apa, anjlok harga cengke, ya? Oh, jeritan. Atau apa? Iya, de pe harga cengke. Jeritan, aku menangis. Jeritan para petani cengke. Aduh, katu, dapa sayang. Kiapa dong manangis, dapa doi, tu dorang manya doi, dapa pete. Bagimana? Nyak mau manangis. Siapa? Tu bulan lalu, berapa bulan lalu, untuk kasiang biar cuma tiga pohong cingke. Ecie, mar koncudu ngana, makasih. Ada bapete. Kong so bilang kita minta 5 kilo, bikin brenebon, ngana kasi. Ada bapete cuma 3 kilo setengah, kong ngana minta 5 kilo. Kong sudah toh? Bapete kasi sekarang jumur, pe stenga mati. Iyo, karena ujang-ujang. Cari orang bapete sekarang. Ta so bilang, "Pana taru di oven sama dengan bakar kuki." Ya, no, kaluar kamar kong jadi cake coklat, boleh. Kong sudah mau bawa kemana untuk bilang, "Aduh, bagimana kan ini?" De pe wer kwa waktu itu dang bapete bisa sekali. No, dia kan kalau nyanda kering betul, murah untuk. Jadi ringan dia. Jadi budo le dong, jadi budo dang. Kong ngana pi jual dang? Terpaksa, Tin. Ya, biar dia so perlu doi. So perlu doi. Kong untuk harap-harap 200 lebe. Tu hari kan 200 lebe. Da pernah nae dang bagitu. Sekarang kurang sara. Ih, sembilan puluh, 92 le di Talaut. Dia sara lantaran dia belum potong kadar aer. Oh, bagitu kalau cingke. Dia periksa bae-bae, kang. Memang musti kering betul-betul. Untuk bawa tu, biasa di Tondano kan tu di dekat jembatan Pasar Bawah itu. Ada tampa jual di situ. Ada toko di situ. Waduh, de pe orang, Tin, sama deng mo antre baras. Banyak skali. Mar katu ini kan dorang bilang, "Aduh, cingke ini kan," dorang bilang, "emas coklat." Iyo, emas coklat. Emas coklat. Itu bilang, "Ya, no, emas re bagimana kok harga so bagini?" Iyo. Dorang kasiang da harap-harap harga 150, 155, kong dia so turung bagini. Kita ada pi pasiar pengucapan di Tondei. Pokoknya di samua rumah itu ada cingke, ada yang so kering, ada talia so babunga to di karong, ada talia yang so dari jumur. Kong pokoknya amper samua rumah itu, kong dong bilang, "Aduh ini, torang bayar orang kerja, pe mahal skali." Oh, iyo. Kong ini harga cingke turung, aduh bagimana kasiang torang, to? So nyanda tapulang pokok. Ngana bilang orang kerja, stenga mati le skarang cari orang kerja. Stenga mati. Orang bapete. Dulu orang bapete cingke, odo, banya skali kong talebe-lebe. Skarang kalau mo cari so susah itu. Skarang orang-orang kok bapete, Minahasa jo banya orang bapete. Skarang, skarang dorang umpamanya, dorang biasa kan per liter to, 5.000 itu 1 liter. Itu harga. Ini dong so hitung. Nyanda no, so 7.000. Paling kacili 7.000 dorang minta. Kalau suka le, kong nyanda. Yang bapete? Heeh. Nih, skarang kalau tu cingke itu kan, kalau dia de pe harga tinggi, kalau dia belum mekar, de pe belum babunga dang. Kalau dia so babunga tu, so sempat babunga, kang. Iyo, so turung. Jadi katu bagini, maksudnya bagini. Kita kira tadi, tapi anak baca, kita kira kalau ujang-ujang bagini kan berarti cingke ada jumur. Iya. Ah, berarti kan dia musti mahal. Karena kan belum semua yang bajual dang. So, kan itu. Mar dua hari ini juga panas, kang. Panas. Dua hari ini. Mudah-mudahan katu, mar ini harga mudah-mudahan katu jangan sampe turung sampe begitu. Iyo, aduh. Karena dorang juga bapete, dorang bayar orang, kasih makan. Iya. Jadi nyanda katu terima samua itu dorang. Ini kan dorang pe waktu untuk panen. Nyanda juga selalu panen banya bagini. Ini tatanya-tanya bagini. Ini cingke dari mana? Memang di Tondei sana banya. Cuma dong bilang, banya dong punya ini yang dari Bolaang Mongondow Timur. Oh, Boltim. Dari Boltim lagi panen. Nanti bulan Agustus itu Bolsel. Bolsel mo panen. Heeh. Memang bulan-bulan begini dang belum terlalu apa. Nanti kok de pe panen kadang-kadang semua akhir-akhir Juli kong awal-awal Agustus. Ah, itu Dan biasanya kok di bulan-bulan begini kan bulan-bulan cuaca panas. Iyo. Tapi ini suhu-suhunya ndak ada. Kurang dapat sayang juga mau cari ini matahari. Sira. Jadi orang bajumur lei nyanda gampang. Angka taru, angka taru to. Baku dusu yang panas. Sedangkan BMKG ja salah katu dong pe ramalan. Ramalan tu. Mar memang betul Tin da bilang, beberapa hari ini kalau pa torang di sana ada bajumur, da sadiki kering. Iya. Mar memang belum kering sekali. Belum kering sekali. Baru dua hari. Sabantar ada dialog Forum Kawanua. Iya. De pe topik Jeritan Petani Cengkeh. Jadi ada dong pe narasumber pemerhati sosial kemasyarakatan Sulut, Jefferson Waniwanta. Kemudian ada petani cengkeh Sonder. Iya. Oh, teman, Pak, bawa akang kua, Pak, 5 kilo dang. Kalau ada yang kering, Pak, for kita mo beking brenebon, kasiang mo pengucapan hari Minggu, Pak James Doringin. Kemudian ada Ketua Forum Peduli Petani Cengkeh, FP2C Sulut, Pak Denny Sorongan. Tidak kalah penting, de pe host yang paling andalan, Roy Pesak. Oh, Roy Pesak ya. Memang orang cingke tu dari Koka sana memang dia cingke. Orang cingke juga dia. Dia mengerti, mengerti kalau soal cingke. Jadi itu no maksudnya kasiang. Dorang baru lagi panen, baru ini tahun ini le memang mau panen betul-betul. Betul. Banyak dan saya dia belum lumayan dan, kong ini, Pak. Kong kasiang so harga so anjlok bagini dapat sayang juga to. Memang kalau mo liatin itu di pohong-pohongnya rupa dulu-dulu dang full de pe buah. Mar sekarang dang ya ada yang setengah, ada yang tiga perampat. Nyanda terlalu full dang. Kayak torang dari pengucapan kong ta lewat-lewat di kobong-kobong to. Iya, iya, iya. Udah ada lampu-lampu dong bajaga kote cingke. Bajaga, no? Ada lampu-lampu di kobong-kobong. Oh, napa-napa sana begitu. Iyo, dorang bilang kalau harga di atas 100, dia 120 jo atau 150, ah, lumayan. Kemarin pernah katu 250. Itu kemarin, kemarin nda, kemarin juga sampe 155.000. Iya, kalau so ta rasa kalau bagitu so masih boleh kang, masih wajar dang. Mar kalau so 92, kasiang e. Heeh. Itu kok lantaran stok apa kan, Ken? Kalau mo pikir kan, 200, dari 200 lebe turun sampe 100. Karena so banyak skali ini orang da bapanen cingke. Mar sebenarnya nyanda pengaruh. Pengaruh. Memang kebutuhan banyak kok for cingke no. So itu loh, dorang ja bilang-bilang, oh Sulawesi pe andalan hasil kan ini kopra, cingke dan pala. Itu tiga itu to, kopra, cingke, pala, kelapa, cingke dengan pala. Dengan pala. Itu yang penghasil dari Sulawesi. Iya. Mar katu kalau bagini kang, sapa yang bertanggung jawab kang? Ini harga so bagini. So betul tadi ngana da tasalah bilang kelapa, ngana bilang kepala. Mar bagini, ada orang yang dia masih banyak doi. Kalau dia ada doi, kalau harga anjlok bagini dia tahan. Iya, iya. Dia belum mo jual. Mar mo bayar dang apa? Bayar orang kerja ambe di mana? Ada untuk pe temang, Pak Reina. Ore, ta baru mo bilang. Dia pasti dia ja simpang. Aduh. Dia selama-lama. Nanti harga so mahal. Karena dia ada doi membayar orang kerja. No, kalau lain kasiang cuma berharap di cingke itu membayar orang kerja bagaimana? Deng dia pe pohong cingke lei banyak, Tin. Kalau rupa torang lagi itu cuma tege-tege. Iyo to, cuma maksudnya tu tege-tege dang cuma berapa pohong. Iyo, to. Kalau dia bilang tu de pe teknik begini, se kering, kong ngana isi karung, kong baka se kata di atas loteng. Mar sebenarnya kalau dorang lagi kua hadirkan ini Dinas Perdagangan kang, atau apa e? Iya, betul. Perdagangan. Perindustrian dan Perdagangan, untuk supaya kiapa dang ini sampe nae dang to? Supaya dapat tahu, oh persediaan banyak skali kok ni cingke. Jadi apa turun? Turun de pe harga karena banyak skali ini orang dapat panen. Iyo, mar biar kok turun, tetap kasiang. Orang kan perlu makang, perlu doi, mo babelanja. Tetap dorang musti jual. Iyo, tetap. So kering kua, kong nyanda ada tampa dong mo tampung, nda ada gudang, tapaksa dong musti jual. Kalau Utu di Wulauan Tondano kan, aduh, salah-salah kok mau bilang Utu pe teknik. Iyo. Utu ja badola di prampatan. Kong? Umpamanya dorang aturung kamari habis bapete cingke, Iko dola manta. Iko dola manta. Beli manta. Oh. Jadi begitu no. Jadi memang setengah sombong kok tamang-tamang ja pikir, "Utu, tuh banyak sekali na pe cingke." Tentang orang pe cingke. Orang pe cingke tuh, orang cuma dola-dola. Boleh. Kita pi pa ngana berapa hari ini? Tong pi dola-dola dong habis bapete. So jual, Tin. Ih, bagaimana? Maksudnya kita pi dola tu orang baru pete, kong kita mo bli. Ngana kira tu badola lo cuma Utu sandiri? Banya. Yo, mar jadi kalau kita tebar pesona pasti pa kita dong kasi. Itulah, no. Kong kita banya-banya lamu-lamu pa dorang. Ngana musti senyum dan musti ambe hati. Kong kita bilang, "Aduh, jual pa kita juga, kita kasi yang bagini, bagini, bagini." Oh, iyo, iyo. Iyo, ada banyak tu ja badola bagitu, Tin. Lantaran kasiang, daripada dorang lei mo jumur, lengkali sebenarnya kalau ada modal boleh. Dorang kan lengkali cuma bawa 10 liter. Iyo. Ya, 1 liter berapa, so musti reken ke sana satu. Lantaran dia kalau dia kering, kalau apa, biasa 3 liter 1 kilo. Oh, begitu dia. So musti, oh, tuh musti tahu, Tin. Kalau ngana beli manta, berapa ngana ja beli? Untuk pe manta, ya, harga terjangkau dan Aduh, ini, Tin, mau bilang do, ya. Pe koncudu do. Koncudu sekali do ngana. Ni kalau mau cerita cingke, sedang ini so bau cingke, Iya, lantaran bau cingke, no. Iya. Lantaran Sulawesi Utara itu terkenal dengan torang pe cingke. Iyo, dulu banyak sekali. Dulu kan ada tu Zanzibar, atau ada tu cingke dari Buol Toli-Toli. Iyo. Ah, ini kumang cingke dari Sulut memang nyana. So banyak sekali ini. Torang jaga kase kaluar, ja ekspor tu, Kemarin kita pas share pengucapan tadi, ngeri dong ja bacarita keluarga, Bang. Iya. Bro, torang kemarin tong pe hasil 6 ton. Iya, so Dia bilang. Bayangkan 6 ton. Padahal Kita cuma ada beli itu cingke itu cuma murah waktu itu, dia bilang. Di Boltim kata. 6.000 kilo. Mar depe hasil, duh, banyak sekali. Cuma torang ambe orang-orang dari Manado no datang kerja di sini, gitu. Iya, kalau torang di Minahasa, kebanyakan daerah dari pulau sana, dari Sanger. Iya. Lantaran dorang kasiang, kurang dorang tu torang ja harapkan akang. Kok kurang mo dari Minasa Utara, dari mana? Aduh. Ya, mar pa di Tondai sana, kebanyakan dong kaka ade, orang-orang dari Tuminting. Oh. Orang-orang dari Tuminting pe banyak dorang yang ada di sana. Kong di sana, Tin, umpamanya kan bukan berarti Utu kok so pengusaha cingke. Iya. Mar banyak tahu Mana kok banyak, biar pengusaha cingke, mang ni mau bilang pa kita, supaya kita nyanda mau minta. Bukan, Tin. Ini kan kita so torang tahu ngana sambunyi-sambunyi pa torang, kita. Biasanya kalau mau suka terjun ke situ, torang belajar dulu. Jangan torang rugi. Iyo, to? Betul. Jadi musti belajar dulu, oh, bagaimana depe teknik supaya ini mendatangkan torang pe bilang apa? Depe ba-ijon. Iyo. Iyo, ijon, ijon to? Ba-ijon. Jadi beli masih di pohong. Iyo. Jadi ngana yang ngana pi pete. Berapa satu pohong ini? Ini. Ya, berapa? Torang musti lia depe buah lei. Iyo. Kalau depe buah. Mar mudah-mudahan itu pemerintah perhatikan to ini harga-harga cingke. Kase dorang baru mau menikmati lama sekali to. Lama sekali nyanda sama deng ini dia babuah pe banyak. Pokoknya di jalang-jalang, ye. Kurang dutu cingke tu da jumur-jumur di muka rumah, di lapangan. Pa torang tu Tondaan jo di Wulauan sana, ngana mo maso di lorong so stenga mati lantaran orang banya di orang, apa, jumur. Petani-petani cingke. Bukan, bukan yang punya cingke, cuma banyak orang yang badola-dola bagitu dang. Iyo. Katu torang juga kan mo suka dang, bagimana mo rasakan, oh, ini kalau kadang-kadang dia torang beli serta harga anjlok, torang yang rugi. Ngana yang rugi, iyo, begitu. Jadi pokoknya dong bilang spekulasi. Bukan kukis spekulasi. Bukan, lain. Spekulasi. Kalau spekulasi itu kukis coklat ada kanari di atas. Beda deng apa, kukis pisang, kong apa itu ja bilang bungkus deng, nogosari. Nogosari. Beda deng itu. Mar ini memang torang katu musti, apa, bersabar kase ini petani-petani cingke. Nah, ada TN, ada hasil, tapi ini harga dia so turun kasiang. Yang dong harap-harap dia mo nae sampe 200, malah bukan nae, malah dia turun. Dia turun. So pernah 200 lebih, Tin. Iyo. Waktu itu dang, ya, kesempatan orang bajual. Deng kesempatan ini Minahasa, baru-baru Minahasa Selatan, Minahasa induk to, ada mau merayakan ucapan syukur to. Ucapan. Thanksgiving. Iya. Jadi, deng dorang ada panen katu, dong boleh basadia to, untuk mungkin ada sudara-sudara mau datang berpengucapan to. Ngana ada tanya tu sapa tu pengucapan Thanksgiving? Tau le. Baru memang di luar baku sedu torang. Ini kalau pengucapan memang orang dia bilang ja mengucap-ngucap syukur. Ucap syukur. Bukan berarti torang ada panen apa kong mengucap. Sebenarnya kan hari-hari bersyukur itu setiap waktu. Torang so boleh bangun tubuh yang sehat to. Torang so boleh menjalankan tugas. Itu saja so bersyukur. Tapi ada no yang ucapan dong itu kan memang so budaya dari masyarakat Sulawesi Utara untuk selalu ada bulan pengucapan syukur. Sama deng itu. Kalau sama deng tu hari no ada tu pemerintah bilang, "Orang Manado, jangan ngoni koreken nya malu. Ngoni tiap pengucapan ngoni pasiar pa orang yang pengucapan." Mar Ngoni nya pernah bikin Ngoni nya pengucapan. Bikin pengucapan. Akhirnya dorang sadarkan diri. Kong dong beking. Orang beking. Secara serentak. Iya. Yang tahu ini kota Manado ini mau pengucapan sto atau bagimana? Belum, belum ada kabar. Belum ada kabar. Ya, mudah-mudahan jo pemerintah kota Manado da badengar pa torang dua ini, kong bilang, iya betul, Utu deng Tin da bilang, iya tuh. Torang mo bilang pa masyarakat, biking pengucapan syukur. Tahun berapa itu kan pernah bikin serentak. Iya, tuh serentak. Di kota Manado. Sapa tahu tuh ada ulang dah, ada mau bikin begitu. Iya, Pak Wali Kota waktu itu bilang, kalau di Amurang terkenal dengan dia pe dodol, kalau di Minahasa terkenal dengan dia pe nasi jaha, kalau di Minahasa Utara terkenal dengan dia pe cucur, torang di Manado biking pengucapan biking bepang. Bepang. Iya. Apa kata bepang? Kukis bepang itu nasi kering itu pake gula merah. Itu. Jadi memang kata sekarang ya lia-lia jo. Bagimana pemerintah mungkin Iyo, sapa tahu ada kasih perhatian normal akang tu pemerintah harga. Untuk supaya lia dulu jang kage ada permainan ini. Iyo. Sampe dong kase turung ni harga ini, abis itu dong tampung kumpul-kumpul, serta petani so jual samua kong dong kase nae tiba-tiba, toh bisa saja begitu. Deng ini bukan permainan bingo-bingo. Ngana kira ini cing harga ngana kira ini. Ini bermain apa? Tu bingo-bingo nyanda lain ini. Jangan bermain tu harga. Iyo. Oke. Iyo. Torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan di 082195835080. Yuk. Boleh juga di FB. Ya. RRI Manado. RRI Digital. Ya, oke. Torang pe topik tentang jeritan petani cengkeh. Apa sebab dorang menjerit? Lantaran harga turun, anjlok. Murah. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Masih di acara Baober, deng Tin masih bersama kami. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan Baober, baik di FB, di radio kacili, radio besar. Kecuali radio rusak. Kecuali radio rusak. Cepat pi beking. Pi beking atau ganti baru. Atau ganti baru. Beli jo baru. Iyo, saatnya Utu deng Tin mau baca komentar, saran, masukan Anda. Sesuai topik ataupun di luar topik boleh. Boleh. Jadi topik kita hari ini tentang jeritan petani cengkeh. Ini gara-gara harga anjlok. Harga turun. Harga turun temurun. Oke dah. Ini mo baca dulu. Ini dari Julianti Malensa. Oh, dia petani cengkeh lagi. Petani cengkeh ini. Iya. Dari Talaut. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo bilang kwa, kalu suka ka Talaut jo, mo beli tiket musti jauh-jauh hari kata. Lantaran nintau tiket apa ini, kalu nimau dapa tiket alas. Terima kasih, tentang harga cingke memang so bagitu. Kadang-kadang nae kata, kadang-kadang turung. Oke. Ada juga Andris Andi Wenas. Nah. Dia cuma ada bahai. Ya. Hai juga, Leno. Kiapa so? Ada Fatmawati. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat selalu. Iya. Cuaca di Kota Bitung saat ini lagi cerah. Mengenai topik, cingke skarang so stenga mati mo jemur. Lantaran kasiang lia jo. Kadang-kadang ujang, kadang-kadang panas. Iya, makanya petani cingke menjerit. Karena upah petani tidak sesuai dengan harga cingke sekarang. Begitu jo ne, Baober. Oke. Yo. Ini do dia ada kase lihat lemong, lemong udah belah. Itu. Selamat pagi, Baober. Tetap jaya. Pagi. Langoan cerah bermentari, jelas. Di pasar Amongena, Langoan cerah. Bagai warna apel nyaku kata. Cingke kering di atas 100, manta 20-an harganya. Banyak yang baisi di polybag cingke. Mar bagus pemerintah atur. Iya. Makase ando motor jualan dulu, jang maitua tarik talinga. Oh. Motor dang mo jual. Iyo. Dari Ibu Aurida Mapangat. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Selamat pagi, Om Utu yang ganteng dan Tante Tin yang cantik. Talalu. So nya talalu le. Ada alok kata. Ta Tin, kita mau beli cingke. Iyo. 300 satu tangkai. Bilang pa Om Utu, kita menjerit karena Om Utu nuansa kasih akang cingke pa kita. Oh, boleh. Bagi jo ne. Iya. Oke. 300 apa dang mau beli? Tahu le, dorang ja SMS, WA. Tu tulisan bisa sekali nak jadi pembaca. Memang kadang-kadang juga ada tu petani-petani cingke dang, Tin. Kurang ja lantaran kasiang tu harga cingke so apa. Dorang ja rangkai tu cingke, iya, supaya katu boleh mau bikin rupa vas bunga bagitu dang. Baru hiasan dinding. Dorang ja bikin hiasan dinding. Jadi dang, supaya tu ruangan tetap bobou cingke. Bagitu. Lanjut. So apa? Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, sekarang cuaca ujang-ujang terus, panas cuma oki. Jadi, jual manta jo itu cingke lebe enteng. Lantaran kalau mo jual kasiang kering, mo bagimana le mo kering, so jadi budo. Mo susah, mo rugi torang petani. Tondano somu-somu manja. Ba Ober mantap. Iya. Dari Herdelin Bawotong. Oke. Ada Ambrosius. Selamat pagi, Ba Ober. Tanta Ober deng Om Ober. Mantap kata. Sekedar info untuk pemerintah, kalau boleh katu tu harga cingke kase stabil akang. Karena petani cingke kan cuma 1 tahun satu kali. Iyo. Jadi kalau boleh taru kira akang. Kalau kasiang cuaca ndak bersahabat, dapa bayar orang mo bapete. Jadi taru kira akang kasiang pemerintah. Bukan cuma taru kira, Pak. Kalau pemerintah bilang, "Sudah, torang su taru kira," tu harga biking stabil dah. Langsung, iya. Iya to. Nah, lantaran kalau cuma 100 bagini, Tin, menurut Utu ini. Iya. Dan juga mungkin ada petani-petani nyanda cukup, nyanda pulang pokok. Iya. Ini, tabea, Ba Ober, Tin, Utu deng Alo, memang nasib petani di Indonesia termasuk petani cingke, semua sama. Nanti diperhatikan kalau so mo perlu dorang pe suara. Contoh, torang petani sayur sampe skarang pupuk subsidi belum ada. Ya. Makase dari Jokowi Tomohon. Oh, iya, banyak itu yang menjerit juga, bukan soal pupuk. Mahal, kong setengah mati mo dapa. Nintau le ini kalau mo bagimana. Ini ada dari Meci. Meci, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Lagi OTW ke Tondano, da badengar kata di radio. Oh, iya. Harapan tambah cerah deng baik-baik samua. Bicara hasil cingke, tolong jemur bae-bae agar dapat harga yang bagus juga. Iya. Mar jangan lupa bahemat-hemat. Jang belum 1 taong, tu tabungan hasil cingke so abis. Kasiang to, bagade lagi. Waspada situasi saat ini, harga memang nae turung. Apalagi barang-barang. Hemat pangkal damai. Terima kasih. Iya, terima kasih. Dari Meci yang sementara OTW alias on the way. Dari Seska di Minut. Selamat pagi, Ba Ober, Utu deng Tin. Yo. Bersama Michael. Cuaca berubah-ubah memang berdampak ke petani cingke. Betul. Juga, kita pe papi mantan TNI kata, mantan hukum tua. Ya. Mar kita pe papi ada bakebun cingke, ta ja iko. Deng kita pe mami deng papi ja jemur cingke. Sampe birman pe halaman, kong pi jual cingke di Manado. Semoga cepat ada solusi untuk menormalkan harga cingke. Ya, terima kasih. Iyo. Ada dari Rianti Bantilan. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Mengenai cingke, memang kasiang sekarang depe harga so anjlok. Betul itu Om Utu bilang, cingke dari Toli-Toli juga masuk Manado. Sekarang memang so nda talalu banya sama deng beberapa tahun lalu. Om Utu dang itu kita pe kampung Toli-Toli, semenjak cingke so mura, so banya yang tabiar. Mudah-mudahan jo kasiang ada jalan keluar dari pemerintah supaya cingke ada sadiki nae depe harga. Supaya petani tidak merasa rugi bayar orang-orang bapete. Terima kasih. Terima kasih. Dari Rianti Bantilan, orang Toli-Toli dia. Iya, ini semangat pagi, Ba Ober. Yuk. Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. So mulai ganteng kute. Baku sedu katu. Iya. Bicara soal harga cingke, biar le mahal, kalau nda ada perlu, torang belum mo jual. Ya. Mar biar le harga turun, kalau memang ada perlu tetap musti jual. Betul. Mar semoga harga mo nae ulang supaya petani cengki boleh menikmati hasil. Amin. Iya. Betul. Kalau dia pe harga katu stabil. Iya. Kalau memang kalau harga cuma 100 atau di bawah 100, memang nyanda apa. Kurang kadang-kadang, Tin, dulu dang so pernah tu cingke kurang ja se biar. Dia habis itu. Dia memang kurang ja, dia berbunga dang cingke, so jadi babunga tu cingke. Iya. Itu memang ya so bagitu kata. Ini dari Andris Andi Wenas. Pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Kalau kita cuma bilang sama yang punya cingke. Iya. Jangan ja jemur di jalang, sangat mengganggu pengguna jalan. Kalau mau jemur cingke, kita usul kwa di jalang tol Manutung, Manado Minut Bitung, karena depe jalang sepi. Terima kasih. Betul juga tu usul itu. Boleh juga. Iya. Lantaran jalan tol Manado Bitung nggak mengganggu kendaraan lain, betul. Sepi sekali. Jadi ngoni bawa di jalan tol, ngoni bayar dulu di situ berapa, kong ngoni jemur 1 hari di situ. Memang kalau cuma di lorong-lorong mengganggu sekali. Iya. Mau injak, mau tindis. Cingke. Pak Andri Wenas, kita udah perlu. Apa? Tanya akang tu dodol berapa satu, ada pengucapan tu orang hari Minggu. Sama dapat gratis. Iya, Pak Andri Wenas orang bae-bae. Iya, semangat pagi, Ba Ober. Yo. Tante Tin, oh ini biar, sudah tadi ini no. Tunggu. Sudah. Selamat pagi, Ba Ober. Yo. Tante Tin, Om Utu, dari Deni Sumompo. Jeritan petani cengki adalah jeritan rakyat kecil yang selalu dirugikan oleh situasi dan kondisi. Saat petani cengki panen, harga bergerak turun. Dan di saat tidak ada panen, harga mahal. Semoga pemerintah boleh memfasilitasi supaya ada harga yang baik yang boleh dialami oleh petani cengki. Ya. Om Utu dan deng Tante Tin, boleh sentil akang kwa. Terus ini masalah ganti rugi lahan di Waduk Kuil Kawangkoan yang masih apa, mengambang so sekitar 6 tahun. Masya Allah. Kiranya di akhir periode Pak Gubernur boleh memperhatikan masalah ini. Salam sehat, sukses untuk semua fans Ba Ober. Oke. Terima kasih. Terima kasih juga. Salam Iya. sehat. Ya, ini ada dari Fatmawati Talib. Oh, sudah tadi kote ini. Ini selamat pagi Baober, Kota Bitung cerah. Mo bilang kita so setengah mati mo bajemur lantaran musim. Oke, musim ujang kadang-kadang panas. Oke, dari Nova Nender. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Nova Nender di Watu Lambo Tondano. Mengenai cingke, so banyak katu tu yang ja mengeluh dari ya pengaruh cuaca. Kong banyak lagi yang bacari orang bapete. Iya. Cuma so setengah mati mo dapa. Sekarang depe sistem, torang so yang punya cingke deng orang bapete, so sistem berbagi sama, berbagi dua. Begitu, berbagi dua. Jadi salam jo for semua-semua petani cingke. Nah, semoga jeritannya cepat kata berakhir. Terima kasih. Semoga dari apa? Dari sedih menjadi senang, toh? Betul itu. Karena kita ada sempat mendengar dulu dong dapat cerita tu yang petani cingke. Iya. Torang berbagi dua no dengan yang bapete. Yang bapete, iya. Jadi dong terima kelar dang. Iya. Bapete sampe bajemur. Bajemur. Ah, itu berbagi dua. Jadi torang kurang terima depe hasil. Iya. Bagus tu begitu. Mar kasiang kadang-kadang no, ada tu orang termasuk untuk kalau tu badola bagitu. Kadang-kadang memang torang cuma spekulasi no. Iya. Kadang-kadang memang rugi. Mar ya so begitu kata. So begitu namanya, apa? Ngana ba usaha, ada kadang kala rugi, kalau dapat depe untung kembali banyak sekali lagi toh. Sama deng orang katu ba usaha warung tu, nyanda tiap hari ada Aduh, napa? Andri Wenas. Buat kita pe Tante Tin, nanti kita bawa akan itu dodol ne. Yang penting barter deng tinorangsa atau ikan tikus. Aduh, depe harga berapa dulu? Sekarang B2 lagi nae-nae. Itu le. So lebih mahal B2 daripada tu dodol. Nyanda katu, cuma mau tanya harga saja. Iyo, harga. Lantaran kage le komang rupa harga cingke. Iyo, hari Kalau Sabtu harga dodol anjlok, bagus. Hari Sabtu pi ambe. Iya. Kalau ini mau pengucapan lebih bagus harga nasi jaha deng dodol anjlok. Anjlok. Kalau harga cingke anjlok, jeritan petani. Iya. Kalau harga dodol anjlok le nasi jaha, bagus. Ini ada dari V. Iya. Selamat pagi, mantap Pagi juga. Baober. Terima kasih Tante Tin deng Om Utu. Iya. V ini orang Tondano berarti. Ada Sofia Saat. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Salam dari pendengar di Makassar. Oh, Makassar. Orang Makassar. Halo, Makassar. Oke. Selamat pagi, Makassar. Sehat-sehat. Ini dari Alexander Pandi di Tanjung Anom, Medan, Sumatera Utara. Horas. Horas, orang Sumatera Utara. Selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, yang terus menghibur para pendengar RRI Manado. Oh, terima kasih. Tema hari ini di RRI Manado sangat berpihak kepada masyarakat petani cengkeh. So betul itu, RRI Manado membantu masyarakat untuk bersuara kepada pemerintah Sulut untuk perhatikan harga cengkeh. Kalau harga cengkeh anjlok, mungkin supaya harga cengkeh tetap stabil, perlu pemerintah daerah bersama dinas Perindakop provinsi, kabupaten, dan kota untuk mengintervensi harga cengkeh dengan membeli cengkeh-cengkeh dari para petani, dan nanti ketika harga cengkeh normal, baru pemerintah daerah atau dinas Perindakop jual kepada pengusaha cengkeh. Oke. Bagus juga depe usul ini, toh? Iya. Lantaran katu dia memperhatikan. Iya, gitu. Jadi dia juga katu apa, bilang bagus RRI atau khususnya Baober dang angka ini, mengangkat cerita ini. Petani cingke. Lantaran cingke kok di mana-mana ya. Bukan katu cuma di Sulawesi Utara. Bukan, ada beberapa daerah. Di beberapa daerah ternyata anjlok. Berarti memang depe panen banyak. Iya. Iya tu, sama deng sesuai hukum apa dong ja bilang itu? Hukum ekonomi. Ekonomi. Kalau harga barang persediaan banyak, berarti depe harga turun. Kalau persediaan kurang, kebutuhan meningkat, harga naik. Iya, sama deng gas, no? Gas le so mulai dari setengah mati le ba. Nentau cuma lantaran di Minahasa sto atau Tondano yang kita ja pake tu gas, apa? Kita kan ada satu tu gas yang 3 kilo. Ya, besar. Oh, kecil. Nyanda sampe 1 minggu so abis. Padahal torang jarang. Oh, berapa lama ta iko beli jo tu yang 12 kilo, tau-tau supaya pake lama. Gas le kok sekarang dia bilang 3 kilo, so nyanda ja sampe 3 kilo. Nyanda, dia cuma sampai 1 kilo setengah. Iya. Lain kali kalau ja pi ambil ini baru-baru kan ada dapat tahu toh. Iyo, menteri lagi kan tu da bilang, salah-salah torang mau timbang. Iyo. Tu hari da bilang begini, untuk lain kali angka begini, ih, dia bilang di warung, "Coba dong ini pe ringan." Dia bilang, "Tu bagaimana? Torang lagi bajual gas, kong torang le mau sedia timbangan." Betul juga dong dia bilang. Iya tuh. Lanjut. Ya, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Mengenai cingke, apalagi harga cingke, memang sekarang kasiang so anjlok. So anjlok kasiang. Apalagi toh, memang ditunjang juga dengan cuaca. Memang nyanda menentu. Bersabar jo tu petani-petani cingke kata. Semoga ada harga yang sadiki bagus. Dan itu, mohon pemerintah, mudah-mudahan ada jalan keluar dari pemerintah supaya petani cingke tidak merasa rugi bayar-bayar orang bapete. Terima kasih. Ini di SMS, harga rokok kita mahal. Ya. Masa cingke murah? Ada apa ini? Kamu nanya. Pagi Bapak Utu dan Ibu Tin. Selamat pagi. Hari Ahad pengucapan Minahasa. Minahasa mana? Minahasa induk. Kita pernah dapat undang. Ya, bagaimana? Kita pernah dapat undang. Terima kasih. Dari Siska di... Kita pernah dapat undang. Apa itu? Undang pengucapan. Siska, coba lengkap-lengkap kalau ja ba-SMS. Supaya tidak pusing ja babaca. Dari siapa ini? Alo. Oh, iya. Alo. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu dan Tante Tin. Dari Tondano, bicara tentang cingke memang kasiang setengah mati. Apalagi tu hari 200 lebih. Kurang kage depe turung rupa air terjun. Ya, so bagitu kasiang. Torang le petani cingke, cuma iko-iko jo pa pemerintah depe harga. Mau dorang bermain, itu torang cuma biasa permainan bola pingpong, ke sana kemari, ke sana kemari. Terima kasih. Terima kasih juga. Ini Alo di Tondano. Iyo. Iya. Ini selamat pagi tim Baober, Tante Tin dan yang baik hati, Om Utu yang ganteng dan baik hati. Salam sehat. Mengenai cengke, berikan harga yang baik supaya orang yang memetik cengke bisa juga terjamin. Betul. Di luar topik, Piala Dunia yang andalanku dari tahun lalu adalah Argentina, idolaku, sekarang menang lagi Argentina. Oh, iya. Mantap, dari Keke Wondal di Tataaran 1, Tondano. Argentina. Makasih tim Baober. Untung kemarin Argentina lawan Kolombia. Argentina menang. 1-0. 1-0. Jadi bersyukur. Spanyol deng Argentina, siapa tahu baku dapat di Piala Dunia, iya toh? Mar torang nda bicara Piala Dunia ini. Bicara tentang jeritan petani cengke. Lantaran di mana-mana bukan cuma apa, mar bukan cuma cengke, Tin. Untuk lia-lia, kalau di harga turun, kopra saja. Iya. Kelapa waktu itu Kopra kan baru-baru ada naik sampai 8.000. Ada, aduh, pernah dia cuma berapa ribu, dong bilang, "Kase biar jo tu, biar jo dia ciri-ciri sandiri." Karena dorang pake, kalau dorang pake orang kerja, nyanda tapulang pokok dorang. Iya, sama dengan cingke toh. Iya. Ya, aduh, biasa, Tin. Kalau panen-panen cingke begini, tu orang-orang di tampa-tampa cingke, Sonder sana. Tanya pa Novi sana. Ngana so lupa dulu, ngana so lupa dulu. Tu dulu so tahun 80-an so. Iya, iya. Musim cingke, belum ada listrik di Minahasa. Kong tu Om pi beli kulkas dua. Iya. Tuh, kong dia taruh akang baju tu kulkas. Dia taruh baju dari nda ada listrik mo cucu. Paling waktu Tapi doi pe banyak. Paling dong tanya, "Kiapa dong yang ada listrik di kulkas? Isi akang pe baju." Lantaran ini kan cuma mau apa, dorang bilang, mau gaya-gaya, karena itu doi so talalu banyak. Ini, mat pagi Baober. Pagi. Prihatin harga cengkih yang anjlok. Ya. Para pengambil kebijakan harus turun tangan dengan hal ini. Betul. Dan jangan-jangan para pengusaha-pengusaha mau mengambil kesempatan. Biarkan petani cengkih bergembira menikmati hasil usahanya. Ya. Jangan sampai terjadi pada beberapa tahun lalu sampai pohon cengkihnya dipotong. Makasih dari Olvi, Langowan. Terima kasih. Oh, Olvi, betul. Memang tu beberapa tahun lalu. Iyo, dong so pasti ko dong potong. Iyo, itu lantaran so talalu banyak tu cingke. Padahal kalau mau pikir, tu orang-orang tua dulu, dorang kase sekolah anak sampe lulus, dari SD sampe lulus S1, S2, cuma dari hasil cingke. Iyo toh, sama deng torang dang di Minahasa Utara. Cuma hasil kalapa. Kalau di sana kwa cingke nya talalu cocok. Do, apalagi kalau dulu memang, Tin, kalau memang panen-panen bagini, tu di Bendar sana, orang, dulu, punung deng orang. Punung deng orang. Apalagi di toko-toko mas. Waduh, kurang. Pokoknya dong pe keluar sana kurang rupa orang India. Selamat, iya. Sampai di kaki dong pe beli akang se ka mas. Mangiris tuh. Selamat kapa so, banyak doi ka tuh. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Semoga sehat selalu. Yang bapanen cengkih harus sabar biar murah. Satu waktu dia akan naik. Langowan mendung. Dari Stevi Kamu di Langowan. Terima kasih, Stevi Kamu. Rianti Bantilan, oh sudah tadi. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Mau bilang kwa kalau yang punya-punya cingke. Nah, bersabar. Lantaran mungkin ini pemerintah sementara kaji. Apalagi so ada jeritan-jeritan dari masyarakat petani cingke. Semoga petani cingke lebih cepat lapor ke pemerintah, dalam hal ini dinas-dinas terkait, supaya ada perhatian dari pemerintah. Iya. Terima kasih. Terima kasih juga. Dari Chris. Ya, ini selamat pagi Tin deng Om Utu. Pagi. Watu mea somu-somu, tidak panas, tidak hujan. Ya. Semoga ada baik-baik aja. Petani cengki itu kan tidak setiap tahun panen. Betul. Jadi so boleh kasih harga tinggi. Ya, kasih harga stabil. Karena sebelum panen petani kan sudah banyak keluar biaya. So boleh kasih harga tinggi. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi. Dari Joni, selamat pagi. Pagi juga. Om Utu, Tante Tin, Joni, Wewelan Tondano. Mo bilang kok pa Om Utu, pa Joni kan baru abis bapete. Ternyata Om Utu ja badola cingke. Berapa dang 1 liter? Om Joni mau pi jual jo. Nah, itu. Sudah, nanti WA jo. Nanti, iyo. Yang penting sudah toh, nomor WA. Ada dari Heni Christine Wewengkang. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, ini dari Heni Tombuluan. Ya. Mengenai jeritan masyarakat, mengenai cingke turung, kalau boleh se nae. Soalnya pembayaran kasiang, bayar pemetik, kong untuk bajemur, sewa orang leh. Iya. Cuaca leh ja beking prihatin. Ini Riki so jadi ilang tu glowing. Deng so jadi itang. Lantaran bajumur kasiang. Ya. Biar, yang penting dapat doi. Soalnya so nda Riki depe cuan mo beli krim deng hand and body. Iyo to, Tante Tin deng Om Utu. So itu pakai topi, pakai jaket, pakai masker, supaya nyanda tu matahari nak kena langsung ke badan to. Mudah-mudahan Tante Tin deng Om Utu di penyambung untuk pemerintah, untuk pembeli cingke. Karena memang ndak tapulang pokok waktu sebelum panen, dapa ongkos bersih kobong, belum tabale lagi. Itu Tete Manis so se hasil depe buah keluar, cuma hasil jual cukup prihatin. Salam dari masyarakat Tombuluan, petani cingke, Kecamatan Tombulu. Ya, ini selamat pagi Tante Tin deng, ini dengan Ibu Joyce di Tara-Tara Tomohon. Oh, Tara-Tara. Mengenai harga cingke, memang kita ada dengar di radio. Kiapa kang? Kage-kage tu cingke kata so turun. Sampai 80.000 atau 90.000. Ya. Memang di Tara-Tara so pada mengeluh soal harga cingke. Cuma itu, makasih banyak Om Utu. Yo, terima kasih. Ini ada dari Getsemani Tateli. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Maaf, ini bukan jeritan petani cengke. Apa dang? Ini jeritan kata orang pengguna jalan. Mo kasih masukan kwa. Apa? Boleh sto mo tertib akang itu badut-badut yang ada di Kota Manado. So lebe banya. Jadi torang kasiang pengguna jalan, kadang-kadang kalau dia so lampu ijo, dorang masih di tengah jalan. Itu sama deng pengemis bertopeng, kata. Terima kasih. Sebenarnya kok jangan ja badiri di tengah jalan, di pinggir jo. Iyo, kadang-kadang juga untuk ja apa dang, ja biar ketok cuma 2.000 mo kasih ke sana. Oh, kita memang, kita kalau lewat situ, Kompas itu. Ja kasih, kalau dorang ada dang. Iyo. Dorang ja kase balon, Tin. Tu kase, dorang kase balon. Tapi biar jo, sudah jo, dorang kase bando. Oh, iyo. Bando mar dari balon, iya. Itu. Bando, balon bando dang. Mar ketok so betul juga. Kalau dorang, orang memang ketok orang mencari. Iyo. Cuma kadang-kadang tapi ditertibkan. Tertib. Kase ada lokasi. Mar rupa dorang bilang itu kata ada depe bos. Jadi ada yang punya baju itu. Jadi tu yang ba itu dorang sewa pa tu yang punya baju. Begitu. Jadi tu pendapatan dang sebenarnya. Berbagi. Berarti sama deng orang yang punya cingke deng orang bapete. Bapete itu ya. Beda-beda tipis itu, beda-beda tipis. Betul kan? Iyo. Ada di situ, Tin. Sudah, oke. Oke dang. So sampai di sini saja. Iyo. Oke. Iya, semoga juga tuh ini ada perhatian dari pemerintah. Semoga ada perhatian dari pemerintah untuk anjloknya harga cingke. Supaya petani-petani berbahagia, mar jangan lupa. Tadi Utu so bilang akang kong serta nae itu cingke, ngoni nak se akang 5 kilo for mo beking brenebon di pengucapan nanti ya. Oke. Sekian dulu Baober di pagi hari ini. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Betul sekali. Oke, kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.